जय जोहार, नमस्कार संगवारी हो, आप मन के हमर यूट्यूब चैनल म स्वागत हे। संगी हो, आज हमन आप मन ला ऐसे कलाकार से मिलवाना चाहत हन, जेला आप मन देख सुन के आप खुदे समझ सकत हव। तो संगी हो, ज्यादा देर न करते हुए मिलाथन वो कलाकार से। बड़े भैया प्रकाश घृतलहरे जी, आप मन के हमर यूट्यूब चैनल म स्वागत हे। नमस्कार। संगी हो, आप मन गीत संगीत ल सुने होहू प्रकाश घृतलहरे भैया के। तो वीडियो म आगे सिलसिला म बढ़ाते हुए हमन सीधा जानथन भैया जी से कि भैया ह कौन-कौन से गाना गाए हे। भैया जी, आप मन बताओ, सबसे पहली गाना बजना के लाइन म आप कैसे आयेव अउ कब से आयेव? सबसे पहली तो मैं कलाकारी के शुरुआत करे रहेंव, तो वो समय माँ बमलेश्वरी ने बनवाया सुंदर उड़न खटोला, ये गीत से मैं गाय के प्रयास करे रहेंव। अब मोर पिताजी कुछ-कुछ ज्ञान देत रहिस हे, अब गुरु कहा जाए तो पिताजी। ओखर बाद फिर सर्वप्रथम मैं वहाँ एवीएम में रो रो के पछताबे रे हंसा, दुनिया भुला गे माया नगरी म, 18 दिसंबर तोर, तोला बंदत हौं गा, ये सब बाबा जी के पंथी भजन गाएंव। ओखर बाद फिर वहीं से अपन छत्तीसगढ़ी गाएंव, रतिहा सपना आथे जब सोए रथंव मैं दसना म, कोन गढ़इया गढ़े हे तोला, मैं तोर मया के दीवाना। ऐसे बहुत सारा रिकॉर्डिंग करा चुके हंव, जेन मार्केट म उपलब्ध हे, अउ मैं आज के नहीं करात हंव, सीडी जमाना के मोर रिकॉर्डिंग हरे। ये जानना चाहबो कि अभी तक आप मन छत्तीसगढ़ी, पंथी, जसगीत, ये सबो अकन गीत मिला के कतेकन गाना गा चुके हव? लगभग पंथी भजन ह एक प्रोजेक्ट रहिस हे, ओ समय आठ गाना के प्रोजेक्ट होत रहिस हे, अउ कम से कम छत्तीसगढ़ी ह ज्यादा नहीं होही, तो मोर हिसाब से 31-32, हाँ, 32 रचे हंव वो ह, अउ सब मार्केट म हवे, उपलब्ध है। जसगीत अभी फिलहाल दो ठो पुराना डले हे, अभी आने वाला हे, ये नवरात्रि पर चार ठो नया फिर आही, अभी जस्ट रिकॉर्ड हो गए हे, अभी हा यूट्यूब में अति शीघ्र आही। तो भैया जी, आप मन के जन्म कब होय रहिस हे, इला नहीं बताए हो शायद तक, तो ओला बता देते हो, और अभी आप मन के उम्र का होही? मोर जन्म है, 23/9/1984 के मोर जन्म हरे, अउ आज के डेट में लगभग 40 के कगार म हंव मैं। सितंबर हरे, तो 9वां महीना के मोर जन्म हरे, 23 तारीख के, अउ सन 84 हे। अउ ये भी बता देथंव, मोर कार्यक्रम के संस्था के नाम है मया पीरित के बंधना, प्रकाश लहरे, ऐसे टाइप से ओखर नाम भी चलथे। तो मोला लगभग धीरे-धीरे 40 साल हो गए, अब उम्र ह 23 तारीख के अगले महीना ही तो कंप्लीट हो जाही। तो भैया जी, आप मन एकाध ठो गाना ल मस्त वाला, जेन आप मन के बहुत करीब हे, जेन ला आप मन हमेशा गुनगुनात रहिथव, ओला थोड़ा से गुनगुना के आप बता देते हो। नहीं, वैसे भी मार्केट म भी अउ मोला भी ये गाना बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिलिस। एसबी म्यूजिक से हे, रो रो के पछताबे, अउ आप कहत हव तो बिल्कुल एला एकाध लाइन कम से कम सुनाहूँ आप ला। रो रो के पछताबे रे हंसा, जम के परही मार। रो रो के पछताबे रे हंसा, जम के परही मार। सतनाम ला तै नहीं जाने, पथरा के देवता माँ मुड़ला कचारे। सतनाम ला तै नहीं जाने, पथरा के देवता माँ मुड़ला कचारे। कब आही तोरे काम, रो रो के पछताबे रे हंसा, जम के परही मार। ये रहिस। बहुत सुंदर भैया जी, ये रचना ला आपे मन करे हो? हाँ, बिल्कुल, मैं अपन जतेक गाने हैं, जतेक मार्केट में हैं, वो सभी रचना ल मैं खुद करता हूँ। अउ बस ऐसे तो मोर से लिखाई-उखाई नहीं बने, लेकिन दोस्त यार है, संगी साथी या किसी से ओला डायरी में लिखवा लेता हूँ। अब बाकी सुर अउ सब शब्द ह नॉलेज रहिथे। आज भी आप कोई मोर रजिस्टर के गाना ले, ये गाना ल बोल देहा, देख के ये गाना ल गुनगुनाओ, ऐसे करके तो मोला याद आ जाथे। इतना ऊपर वाले के कृपा है, माता रानी के कृपा है, ऐसी कोई बात नहीं है। तो सबसे पहिली आप मन ये बताओ कि ये गाना मोला गाना हे, गायक बनना हे, कलाकार बनना हे, कहिके आप मन के दिमाग में कैसे आइस? अउ कब संगत पकड़े हव ऐसे कलाकार मन के, जेन आज मुकाम में हव? वो बात ऐसे रहिस, दरअसल पहली का रहिस हे, सबके ला सुनन। अब मैं तो देख नहीं सकूँ, सुनन। बहुत जैसे हमर आदरणीय बर्मन साहब जी के कार्यक्रम में चल देत रहूँ घूमे ला, और फिर दिलीप लहरिया जी, फिर ओकर बाद गोफे भैया ऐसे, तो इखर से मोला उठक बैठक से कुछ नॉलेज अलग मिलिस हे, लेकिन सर्वप्रथम मैं जब ना 10-11 साल के रहे हूँ, तब ओ समय मोर इंटरेस्ट रहिस हे, पंथी वगैरह में जात रहेन अपन धार्मिक कार्यक्रम, वहाँ से इंटरेस्ट एखर लगिस हे कि अब मैं भी रचना करूँ, मैं भी गाना गाऊँ, ऐसे टाइप से प्रयास करे हूँ, तो ऑटोमेटिक एमा मतलब सफल होए। गायकी के अलावा हमन ऐसे देखे हन, सुने हन कि बहुत से जेन हवय आपे के जैसे, वो मन वाद्य यंत्र भी बहुत तगड़ा तगड़ा से बजा लेथे। तो ऐसे आप मन में भी कोई विधा हवय, जेन ला आप मन बजा लेथव? देखो, अब उतना ज़्यादा तो नहीं कह सकूँ, लेकिन थोड़ा से तबला भी बजा लेथौं, हारमोनियम भी और बेंजो भी। अब ये तीन चीज़ उपयोग म ला डरथौं अपन खुद के। अब जैसे कोशिश ऐसे हे, पुराना मादर बजात रहे हूँ। अब वैसे थोड़-थोड़ सबे ल जानथौं मोर समझ में हे त। पैड, बांसुरी। बस ऑर्गन भी थोड़ बहुत ऐसे प्ले कर लेथौं, बाकी उतना नॉलेज नहीं है, लेकिन सबसे ज़्यादा गायकी में अनुभव प्राप्त है। आप मन अभी कहाँ रहना होवत हे, अउ का करत हव? ऐसे तो कुछ जानकारी बतातेव, ताकि काबर कि आसपास के जेन भी कलाकार जेन बनना चाहत हें, वो मन अपन जैसे बताए हो नहीं कि दिलीप लहरिया साहब हे, गोला बर्मन साहब हे, मतलब देख के सुन के सीखे हो। वैसे अभी आप मन ला देखत होही, सुनत होही गाना मन ला, लेकिन आप मन से मिलना चाहत हे तो जाने नहीं वो मनन। सही बात। तो वो बता देतेव, ताकि आसानी होतिस। वैसे दरअसल मैं ग्राम नेउरगांव खुर्द के रहइया हौं। जिला हमर कवर्धा हे, कबीरधाम दो नाम से चलथे। अउ अपन विकास खंड बोड़ला हे। अउ बाकी सब छत्तीसगढ़ तो दुनिया जानत हे। ठीक है, मोर नाम प्रकाश घृतलहरे हे, ग्राम नेउरगांव खुर्द, जिला कबीरधाम, विकास खंड बोड़ला। यहीं से मोर जन्मभूमि हे नेउरगांव खुर्द ह, अउ यहीं से अभी भी कार्यक्रम के मतलब नाम वहीं से होथे। तो एकाध ठो अउ मस्त छत्तीसगढ़ी गाना सुना देतेव, ओखर बाद फिर आगू गोठ बात ला बढ़ाबो, जेन आप ला याद होही अभी। याद वैसे तो दरअसल सबे गाना हे, लेकिन आपो ल याद होही तो आप बता दव, ये गाना ल गुनगुनाओ ऐसे करके, तो मैं वही ला गुनगुना दूँ। मोला आपके एक ठो गाना बहुत बढ़िया लगथे, रतिहा सपना आथे वाले ह। हाँ, वो बड़ा परेशानी वाले सवाल हे। डुएट हे शायद ये गाना। हाँ, डुएट हे ना। तो अपने वाला गुनगुना देतेव। चलो, सुना देत हौं, एला भी आप ला सुना देत हौं। रतिहा सपना आथे वो तोर सोए रथौं मैं दसना मा। रतिहा सपना आथे वो जब सोए रथौं मैं दसना मा। झकना के जाग जाथौं वो जब हाँ जाथे मोर तकिया मा। झकना के जाग जाथौं वो जब हाँ जाथे मोर तकिया मा। आप एला तो सुनेच हव, अउ फिलहाल अभी एक अउ जस भजन गाए हौं, MSC स्टूडियो से हे, आप लोग ओ थोड़ा से गुनगुना देत हौं। मोला आके पार लगा दे, दे, दे सहारा मा। मोला आके पार लगा दे, दे, दे सहारा मा। बहुत सुंदर हे। ये रचना आपे के हवय? हाँ, रचना मैं अपने से गात हौं, स्वयं के रचना गात हौं, मैं दूसरा के रचना नहीं गाऊँ। अब बात ऐसे है, कलाकारी ऐसे है, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट लगन। जितना ज़्यादा लगन लगाबो कलाकारी लाइन में या कोई भी लाइन हो, तो लगन लगाए से ये सब कुछ संभव है। जइसे मैं बतात हौं, मोर गुरु नहीं रहिस हे, बस एक सुन-सुन के मैं दूसरा कार्यक्रम में जात रहेंव, आसपास में कोई भी कलाकार आत रहिस, मैं चल देत रहेंव, सुनत रहेंव, समझत रहेंव का होथे कलाकारी। तो ये अलग चीज़ है, लेकिन सबसे ज़्यादा लगन लगाना है। संगी हो, प्रकाश घितलहरे भैया से एक ठो गाना अउ सुनथन। गाना हे टूरी गाँव म आए हे पहुना। ये गाना मोला बहुत बढ़िया लगथे, तो ओला आप मन सुना देते हो। टूरी गाँव म आए हे पहुना, मोहनी रूप हवय फुलकैना। टूरी गाँव म आए हे पहुना, मोहनी रूप हवय फुलकैना। ताका झांकी म जिउरा डोल गे हे, राजे मोहब्बत दिल ला खोल दे हे। ताका झांकी म जिउरा डोल गे हे, राजे मोहब्बत दिल ला खोल दे हे। बहुत सुंदर भैया। भैया, आप मन के मैं गाना सुनथंव, ओमा ऑटो ट्यून नइ डले, ये ऑटो ट्यून के का किस्सा है? भैया, बात ऐसे है, दरअसल सबे कलाकार के म ऑटो ट्यून उपयोग हो जाथे, लेकिन आज तक मैं ह लगवाए नइ हौं और ना मोर म उपयोग नइ हो सकय। सबसे महत्वपूर्ण बात ये है, जब आप सही सुर म गाहू, सही लय म गाहू, तो ऑटो ट्यून ह काम नइ करय। ऑटो ट्यून के मतलब होथे, जेन कलाकार सही सुर म नइ गाए, सही पट्टी में नइ गाए, घर में नइ गाए, ओखर में ऑटो ट्यून लगाथे, तो वो खींच के अपन बैलेंस बना देथे। एखर कारण नया कलाकार मन बहुत जल्दी ऑटो ट्यून अपन आवाज म लगवाथे। और मैं तो आज तक मोर अतना सारा गाना है, मैं आज तक कोई भी गाना म ऑटो ट्यून नहीं लगवाए हूँ। काबर एमा लगा के भी देखथन तो मोर म मैच नहीं कर पाए, काबर मैं सही गात हूँ। या बड़े कलाकार से आप पूछ लू, अउ मोर से बहुत विद्वान कलाकार है, ऑटो ट्यून, अच्छा गाथे, ओखर म ऑटो ट्यून मैच नहीं करय। संगी हो, ऑटो ट्यून आप मन अगर नहीं सुने होहू, अउ अगर सुने होहू तो जानत होहू जरूर, स्टूडियो म रिकॉर्डिंग के समय, मिक्सिंग के समय गायक के आवाज में लगाए जाथे। वो आवाज ला अच्छा से बनाथे थोड़ा से, जेन ह अच्छा नहीं गा पाए रहय। त प्रकाश घितलहरे भैया, एको ठक भजन गाना सुना देते, ओखर बाद वीडियो ला हमन आखिरी करतेन। दुनिया भुला गे माया नगरी मा, पाप समा गे धरती मा। दुनिया भुला गे माया नगरी मा, पाप समा गे धरती मा। फाटे अदर मा गुरु बाबा, फाटे अदर मा गुरु बाबा। देखेव दुनिया के रीति ला, देखेव दुनिया के रीति ला। दुनिया भुला गे माया नगरी मा, पाप समा गे धरती मा। अब ऐसे हे संगवारी हो, अउ बिना सुर संगीत के गाए म उतना अच्छा क्वालिटी नहीं बन पाए। कम से कम हारमोनियम के जरूरत पड़थे, लेकिन मैं इसने नॉर्मल गात हूँ, तो बिल्कुल कुछ त्रुटि आही, ये बात म विशेष ध्यान मत दो। तो बहुत-बहुत धन्यवाद भैया जी, आप मन गाना सुनाए ओखर बर, अउ हमर इंटरव्यू बर समय दे ओखर लिए। इंटरव्यू ल इही मेर आखिरी करथन। आप मन ला हमर दर्शक मन से, हमर नवा कलाकार भाई मन ला कुछ संदेश देना हे, कुछ बात बताना हे, तो बता सकत। अब ऐसे हे, नया युवा कलाकार मन ला ऐसे हे, लगन लगाएं अउ ऐसे-ऐसे रचना करें, जैसे कोई भी भजन हे, मैं तो सबे भजन गात हौं, चाहे जस भजन होए, चाहे बाबा जी के भजन होए, चाहे अभी नवधा रामायण के रिकॉर्डिंग कराए हौं, अउ सीजी तो बिल्कुल गात हौं, अलग चीज़ हे। लेकिन युवा भाई मन से मोर यही आग्रह हे कि उमन धीरे से आगे बढ़ही, लगन लगाएं अउ हर विधा के गाना गाएं। कोई भजन भी होए या छत्तीसगढ़ी भी होए या कर्मा हे, ददरिया हे, कुछ भी गाएं, लेकिन लगन सच्चे मन से लगा के गाही, तब सक्सेस होही। अउ मैं उमन ला आशीर्वाद तो नहीं दे सकंव, लेकिन एक आभार व्यक्त करत हौं कि मोर दुआ हमेशा उखर साथ में रहय। तब संगवारी हो, ए तो रहिस प्रकाश घितलहरे भैया जी के इंटरव्यू। आप मन ला वीडियो कैसे लगिस, कमेंट करके जरूर बताहू। आप मन भैया के गाना ला नहीं सुने होहू त यूट्यूब चैनल में भैया के प्रकाश घितलहरे नाम से सर्च करहू, आप मन ला मिल जही। चैनल ला सब्सक्राइब नइ करे होहू संगवारी हो त सब्सक्राइब कर ले हो। मिलथन अगले वीडियो में, तब तक बर जय जोहार।